A abi a okasi fu daai mi osu toon, mi dyali toon cabaret. A meke a dyali fu mi toon cabaret. A hii peesi i e si uman sama e saka go a ondoo, e kon a tapu, kon a tapu, kon a tapu, e kon a ondoo. A daai a hii peesi kon toon Sodom anga Gomora. Uman vule vula. Mi e taigi i. Uman de na ape. Ye law. I ná fii. A fu mi be akisi, a ná fu wan taa sani ede. Fa i kan kon akisi mi so wan sani? A bun, da san i wani du now? I si, i si ala den takuu yeye di a man tyai kon poti a mi dyali de. Mi o go a wan yeye afkati. Meke a seeka wan yeye deurwaarder kon poti den a doo. Mi e taigi i, ma efu a á seeka no wan sani, mi seefi e poti den a doo. Wakti, ma efu i taigi den taki fu den komoto na a dyali, ne den á wani. Dati wani taki den a tuutuu takuu yeye. Ya si no, vrouw? Ee, ye, mi si. No, den na. We, da sama o meke a biifi? A yeye afkati to. Da sama, bonuman i e taki? Oh, yeye afkati na afkati sai. Ei, u poti ana a tapu. U begi, u begi, u poti ana a tapu kaba o. Baala, baala, u begi, u á sutu baa, u á sutu. Ma mi dati o koti tapu i mofu. Mi sabi, mi sabi. Dwe, u begi. U begi, taigi mi, pe a moni de. U ná a no wan moni a ini a osu ya, si ya, i si a boko bolo moni di de a fesi seefi a osu ya. Tapu mofu, u go a ini se go teke a 400 miliyun euro tyai kon ya. Baala, ya tyai mi boon. A ná pikinso, Dwe, Dwe, meke sama e pisi na en koosi. Ofu kaka, u begi, u begi, ya tyai mi boon. Ya tyai mi weli. Anga i ain i e taki. Bika mi e si i toto i go. Ma ain ya we si, wa si mofu. Taki bun. Tapu i mofu. Go teke a 40 miliyun kon. Ma saide meke i e taki a i tifi tapu? Da mi ná e kaba fusutan i to. Baala, baala, piimisi. Na a tuu u e taki, u ná a moni a ini a osu ya. Na a tuu u e taki, baa biya, u ná a moni seefi seefi. I yee mi? Boi, i yee? 40 miliyun. I e taki anga mi? Nono, a mi wawan e taki. I e luku mi de, i e taki anga mi? Na wan law uman, boi. Boi, ye law. Na winsi san gi i seefi ye. O mi baala fufuuman, u begi, ya tyai mi boon. Tapu mofu, boi. Mi taki u tapu mofu. Eeyo, ye. U denki taki a pee u kon pee anga u dya? Dus fu u se, mi á sabi mi wooko moo to. Yee mi, meke mi taigi i a tuu. Boyo. U taki u abi 40 miliyun. A ná taki wan bigi baafu ofu pikin no. Opo u o fende a moni de? Dus 1 miliyun. Na a tuu u e taki, na a tuu mi e taigi i, leti enke fa i taki 40 miliyun. Go a ini se, go teke i 40 miliyun dala. Mi e luku, da a ini mi denki, mi e lafu. Mi e taigi miseefi. Mi e biibi taki a ini a nen fu Jesesi, wan dei fufuuman o kon roof mi 40 miliyun. A ná san i abi, a ná dati. Tapu i mofu, boi. Ee, u yee, u yee, u yee. Tapu i mofu, mi taki. Baala, u ná fusutan. Ee, tapu u mofu, u á yee no? Tapu i mofu no, boi. Na a tuu den e taki, baa boi, u ná a no Dus u á wani yee to. Ifa. Nito, u go a ini se, efu u si moni, wakti mi, mi e kon, i si en. Ya, leti i meke mi de, mi koti. I denki taki u sa abi so wan moni a ini a osu ya? Ya, i si a boko brom di parkeer a fesi se no? I si mi ati fi i wan dei. Mi ná abi moni enke bravo. Boko osu ya. Toku u abi deki ati fu kon suku so wan moni a ini. Ya, i si fa u tan no? Mi si baa, u begi. Te bia de, san u fende baa? Richard. Wan pikin lawlaw moni de ya. U kiki a du da. U ná a no wan moni. Ya basi. U be abi, da u bo sabi san u be o du anga a sani ya. Kon u fika den pina sama ya. Den o wooko a moni namo, u o fende wan taa leisi. U o wooko, ye man. U poti da a fosi. Gaan lesiman. Tangi fu Gadu mi ná e kibi moni a ini osu baa. A hii 500 SRD di mi be abi a osu ya, den bia teke en tyai gwe. Angii ná o kaba fu kii den. San? Sekil, mi e teke Gadu begi yu enke wan tuu mati. U begi, ná meke mi wawan pai a paiman di mi lasi ya. Yeepi mi, gi mi wan sani fu a moni di den fufuu dyonson ya. A bun. Gi mi wan 250 SRD. Meke a de taki den fufuu 250 fu mi anga 250 fu yu. A so mati e libi kaba. So mati e libi kaba. Eeyo, mi baala. Ya law. Yu e siki? Fa mi o kon yeepi yu anga a sani ya? Mi anga yu fa? Wakti, wakti, wakti. Fa mi anga yu de? A fu a sani de ede mi wani u du en so. Ma meke mi taigi i, a fi i ede meke a sani ya so pasa. Qu'est-ce que tu le veux la vie? Le que vous en vient? L'école, la mort, la vie. Yu lei dra. Oui. A ná i be e tyai lolo taki na a bar na ape no? Taki u abi dyonbo moni a osu no? Taki i komoto a taa kondee. So taa kondee i komoto. A ná i fosi be bigin a taki no? Toku so a taa kondee a tan. Écoutez bien, aliki mi. Très bien, très bien, très bien. Pour le coup, le parole joué, après joué. Le clap you. Ala den sani di i e taki dya, soso. Ala den sani di i e taki dya, nonsense. Soso rommel i de e taki. Go taigi i baala meke a tyai a moni kon baka di a kon fufuu a mi osu. Saide meke a mi osu a mu kon leli roof sama? I yee san mi taki to? Baala, u teke rustig. Meke mi akisi u wan sani. U si en bunbun taki ne en du en? No, mi sabi fu saide mi e akisi u. U si taki ne en du en. U si en fesi. Luku en. Yes. A gaan don boi ya. U begi, ya tyan boon ye boi, ma poti iseefi a ini u peesi. Seke, yu na wi. A ná gaan fufuu baala fi i de. Ne na den rover. Ye taigi en, ya tyan boon ye fufuuman. Ma fosi i poti a wooko fi i ya, wacht even. Mi wani sabi sama a yu. Fosi i rover mi. Puu a sani di i wei a i fesi de, meke mi si sama a i fosi. Buliki. Yuseefi abi fu du a sani de. Ma saide meke i wani wi mu du en? We no, da fa u o de zeker taki ne en? Fa u ná o de zeker? So law, law, law. Ya be o de zeker no? Taki i sabi a wooko fi i baala moo to. Meke mi taigi i, efu a dyugu baba, efu na fa den e kai en. Kon ya kon bosi a moni, wan sama o dede ya. Iya baa, a fa u wani. Mi baala á de a osu nownow. Ai kon dyonson. U sa taki a toli de anga en, a ná mi problem. Wan sama o dede ya. Hey, hey. Fa i pasa a mi osu ya so? Te a sitaati mi de, mi e yee mi nen. I be e yee yu nen a sitaati we, da i yee yu nen nownow. Tangi fu kon, en i kon na a bun yuu di u abi i fanowdu. Eeye. So, na a moni di i anga a gang fi i, ofu den taa man fi i, kon fufuu a mi osu, ne mi kon teke ya. Moni? Sama fufuu en? Ye taki abaa moni, ye taki den sani ya, da mi baala de ya. Dus, ye suku a moni fi i a osu. Fu di ya si en, ne na mi osu ye kon suku en. A moni di i fufuu. I sabi anga sama ye taki? I denki mi na a sali di ye sende moni? Ya so a bank. Di na ye howpu taki a ya so yo fende i moni. Meke mi taigi u. Efu mi waka go a ini se de te mi kon a doo baka, ne mi opo mi ain, efu wan sama de ya so, mi o koti u ede puu, wo suku u ede. Boi, san yo man du anga u? Ye fufuu sama moni. Ne toku so i abi a dekati taki yo du sani anga u. Sama meke i? Ye law. No, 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 fika en. Go du a sani di i wani du. Sama a yu? Na abi atiman ye pee to. Meke blessem na tyai ede boi. Rest toch, wakiti. On di kakiti? Ya mu wani sabi o. Boi, kon u gwe, kon u gwe. Go pe? Luku i moni ya, teke i moni no, saide meke i e poli mi ten? Ya yee san a taki no? San a taki? A taki wan sama o suku en ede. Mi á de kabakaba fu suku mi ede ete. Yu dati gwe, efu ya wani gwe da i tan wakiti mi, mi e kon. A man ná o kon moo, kon u gwe komoto ya. Baala, u kon no, buliki. U be kibii poti moni a di we kon suku en, we law. Denki mi e pee anga sama a ini a kondee ya? Sowtu libi a disi? U mu kai dede fa we go anda. Dus don. I de ya so, da sama e waka e kon e taki lawlaw sani ya? Sama be fika u se a man? Gaangaan, fa a ini a hii peesi ya, ya si no wan taa peesi fu go fufuu moo enke a ini mi osu? No, no, baala. A ná san i denki. A pasa mi e pasa, ne mi si taki a doo opo. Ne mi denki taki meke mi kon piki a sama di e tan a ini a osu ya. Taki meke a tapu a doo, fufuuman sa kon ya. A ná ogii mi kon du. San? Yee man. A doo di opo opo a yu osu de ya? Kon ya, a hii kondee o yee a toli ya. Ei, ala man, kon u gwe. Baala, ma da u yeepi mi si fa wowoyo tasi fu mi ya no man. Fu saide? Hee, boi. A hii fufuu fi yu o tapu tide. Oli a tasi, kon u gwe. Baala, kon, á meke a sani ya toon wan gaan sani. Teke i tasi da i go sooto i doo. Waka. Ná meke mi ati boi. Mi be taki a feifi sama meke i kaba a ini a kondee ya o. Sama ede kon feele anga a sani de? Boi, i denki wo losi? Boi, waka kon. Ya mu geti moto kon ye, boi. We don enter villa. No be small matter, eh. Now we dey rock the villa. From head to toe, you go see we nigga. If you dull your eye, eh. Bro, i si omen leisi mi kai i kon sidon ya? I si omen leisi mi kai i kon sidon ya? Original first love. I si omen leisi mi kai i kon sidon ya? Suku toobi. Hey, a be kisi mi. A be kisi mi. So, i si a bali. Efu ai go so doo, mi o poti a doo. Mi o poti a doo. Odi si a una abi e koni. Angii, angii e moo mi. Kasa uta de no boi. A mma e so ya boi, a lobi ya boi. Boi, e seke pusi. Fika mi. Mi fika i. Tan, tan, kon booko a lasiti wan. Boi, fika den sani ne fu. Ai meke mi sawa ya o. Da u fa mi. Kon a sani ya so. Na enke mi á be bali o. Takuu gi i langa fufuu. Fa lesi sa lesi langa stiefvader na i fende. Sama e kai nene. Sama e kai nene. Lo sa kani, lo sa kani. A kon be, a kon be, a kon be. Ya, wa taki next. A foto fu dati a wan tya pinka. Ya lo wala. Boi, wa be taki anga i boi, ne fu man. Gwe ya, ye man, gwe ya, gwe ya. Foto we go. Sama taki next foto. Kambe. Be ya fu kwa ya fu. Na to, gwe ya, i na san. Foto. Ya man, a boto. Den du te, du a ini a foto. Yu wani si san o pasa moo? San o pasa moo, san o pasa moo. Den bai, den bai, fresh lef, fresh lef.